25 шо кхаьчча вай Соьлжа-ГӀалахь буса бина тӀом олу бохам Нохчийчу боьссина. 1994-чу шеран гӀуран беттан 21-чу буса тӀемкӀуьрла ерзийра Оьрсийчоьно Соьлжа-ГӀала. Оцу муьрехь вела а къежаш, пачхьалкхерчу бахархошка ирс а, машар а хуьлда шу, бохура президента Ельцина. ТӀедогӀучу шарахь Нохчийчохь меттахӀуттур ду маьрша дахар аьлла, чӀагӀо йира цо, амма тӀом-м лаьттара шерашкахь. ХӀара де дагалоцуш оха кечйинчу видеоматериале хьовса таро ю шу тхан сайта тӀехь. Хьалха Орджоникидзевская олуш хиллачу ГӀалгӀайчуьрчу Соьлжа-Юьртахь стаг вуьйш, нах вовшашна герзаш деттар зуьйш бу кӀоштара талламан комитетан белхахой. Цкъачунна лаьцна Несар-Коьртера 36 шо долу вахархо. Иза куьг бехке лору 43 шо долу соьлжахо Евлоев Асламбек верна. Вийначун тайпанах волчу Бузуртанов Баматгирис гӀалгӀайн маттахь WhatsApp-ехула даржийна, шаьш жоп доьхур ду шайн стаг вийначуьнгара аьлла. Цо бахарехь, къастор ду лаьмнашкара латтанаш хьенан ду. Хьалхо оха хаийтина ма-хиллара, тайпане ларалуш долу латта а, бӀаьвнаш а къуьйсуш иккхина дов. Адамийн бакъонаш ларъечу дуьненаюкъарчу Мемориал центрна 400 эзар сом гӀуда тоьхна Москварчу Тверь кхело. Цо шен сайте хӀоттийна Совет пачхьалкхо тӀехь террор латтийначу нехан тептар арахьара агент олу билгало йоцуш зорбане даккхарна. Арахьара агент олу томмагӀа шена тӀе ца эцарна, кхин а цхьацца бахьанашца 4 миллионе кхоччуш гӀуданаш диттина Мемориална хӀара шо доладеллачхьана схьа. Ставрополь-мехкан Будённовскерчу кхелан пресс-гӀоьнчалло бахарехь, меттигерчу медицинан колледжан студентана, цо шен доьшучу йоьӀан юьхь дӀаьвше аьргалла тоьхна ягорна, 5 шо хан тоьхна. Лурчах аьхка кхаа йоьӀана дира и тайпа зулам Будённовск-гӀалахь. Уьш массо а кхачийра дарбан цӀеношка. Шо сов хан яьлча бен ца карийна зуламхо. Шегахь ӀаьӀначу оьгӀазаллах, агрессех паргӀатвала диттина ша мехкаршна тӀе дӀовш, аьлла жимачу стага кхелехь. Иштта дара Маршо радион цхьадолу керланаш. Алссам уьш шуна ган, деша, хаза йиш ю тхан сайта тӀехь, социал машанашкахь.